हाव नी. तीन भजन आयेनी आपणे. आयेनी. अतरा वचवच करेरच काई रुंगळी. होय. रुंगळी वचवच करच है. मारू कन करना तार माईन ढोर चरायेवाळेम काई फरक छेनी, भजन करेर बरोबर पद्धत छेनी. ए, छे नी. बमकाऊं छूं के तू मार बडो देना. तो बमकाऊं वाटर तो जो बाउंड्री. निकळ ओडी, पाकिस्तान बाउंड्री. वत जान दतडी. दतडी. वत कळच बमकायेर हावा. हा. जामवंतीन अवलाद छेई के दिनो. के दिनो. को कोनी? को, को. साम छोरा केरो समज. अरे, ऊ न विये तो म फाशी खान मर जाऊं. साम केरो छोरा छ. हा. अबे. जामवंतीरो छोरा साम छ. वा. कोनी, म तो देखी आई दे, यूट्यूब पे के देरो छूं. आतेती परभाती सकाळी तक पुरावा लिया. छेई के दे, म तो आतेती जाऊंनी. हा, हा. जाऊच नी आतेती. ए, जाऊ. अन साम जर विये तो, तो नाही, खाली वाला बांध नाकणो, हात पकड. एवढीच रूल फी. ले जायेरो जर कायरो. वा. मन वाटच विठ्ठल माऊली, काई एक चार राष्ट्रीय पाडन ले जायेरो काई को ऊपर. काही नाही. तारी याडीरो कार्यक्रम ची येत न छेनी. छेनी. ए तोन मालम छेई का भजनिया केन केन बला मेलो छो गोळी. चक माल. फोडलू काई हेर मुंडा. काई करे? और येन कृष्ण भगवान दुर्योधनेन को हो. हा, हा. श्री कृष्ण भगवान, भगवान, दुर्योधनेन काई को हो? काई को? ए दुर्योधन, हा, हा. जैसे तुझे मन, मन, तैसे तुला दुर्जन. ऊ काई तोडो, काई किदो बिचारो? दीटी आंकी, धाटी टांगे, तोडो हात, चाबो मुंडो, गो पेटे, चोटे पुटे. जीवन अनमोल छ भाई। जीवन अनमोल छ भाई, पुन्हा पुन्हा मळे वाळो छे, ई वेळ बीती चाली तोई। वा, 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 वा. घंटी वाजगी गाडी छूटगी ठेसड़ती। ठेसड़ती मालकेती रे। सीटी वाजगी गाडी छूटगी ठेसड़ती। ठेसड़ती मालकेती रे। हाव, हाव, हाव. सीटी वाजगी, गाडी छूटगी ठेसणेती. हाव नी. ठेसणेती मलकेती. वा, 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 वा. हा, हा. हाव नी. ई जलम वारवार आयेनी. आयेनी. अन हवाई को फर पुरताणी जर मनक्यारो ई जलम मळगो. मळगो. तो ये जलमे मारो, ओ जलमे मारो, बालू महाराज सकन कियो काई तमन? काईच काई नी. जीवन भारी अनमोल छ, कना सीटी वाज जावच को. हाव नी, काई न काई न को. वा, भरोसो छेई. हा, हा. मस्त राम मुर्दों से बोला, हमें कुछ बतलाओगे? हा, हा. मुर्दों में से मुर्दा बोला, मर जाओ सुख पाओगे। पाओगे. मर जाओ जकोण आचोच कलावच. मर जाओ। हाव नी. जको आचो छ. आचो छ. कुणसो मोत? हाव नी. मोत कुणसो? कुणस. मोत कुणस मरी जाय? कुणस मरी जाय? कुणसी मोतेती मरणो लागच मनक्यान? हाव नी. ई मोत आपणे हातेर छ का? छ का? आपणे हातेर मोत छेई. छेनी. पण आपणे तरुणपणेमा आपण मर जाई छ. हाव नी. हंकार नामेरो जे आपणे मायरो ई हंकार छ. हा. हंकारेन मार नाकी छ. मार नाकी छ. झाडेन फळ लागच जको झुक जा बडा. तीन भजन आयेनी आपणे. तीन, तीन. हा? हाव नी. तीन भजन आयेनी आपणे. आयेनी. अतरा वचवच करेरच काई रुंगळी. होय. रुंगळी वचवच करच. करे, करे. समुंदर वचवच किदोच काई करे? नाही किदो. समुंदर वचवच किदो तो बिल्डिंगे पाडन फेका देच. फेका देच. लाट आई सुनामीर तो. हाव नी. बिल्डिंगे पड जा जोर मुडा. पड जावच. अन रुंगळी? परलंगे देनी बेटी, खदड बदड, खदड बदड करती. आपण रुंगळी छा. हाव. हिसाबे हिसाबेरो भजन रच. रच. भजन, हा, परमाणे चाये. चाये. अब तू मारू कन करना तार माईन ढोर चरायेवाळेम काई फरक छेनी, भजन करेर बरोबर पद्धत छेनी. ए, छे नी. बमकाऊं छूं के तू मार बडो देना. ये भजन्यार भाषा छ काई माऊली? छ? छेनी. वह वर्द मन क्या छे? ओडी बाउंड्री पर काम करे देखो. आ बमकायेर तो ओ बाउंड्री जोनी वत. जोनी ओडी कारण दाडी मररे लोक, जान मार, वत बमका. बमकानी. भारत माता ज केनी. आत काई करेर काम छ, आत कोई लढाई मारेनी. हाव नी. एत प्रेमेरो छ भजन आत. हा. तो बमकाऊं वाटर तो जो बाउंड्री. निकळ ओडी, पाकिस्तान बाउंड्री. वत जान दतडी. दतडी. वत कळच बमकायेर हावा. हाव नी. आत गरज छे ही।छे नी।आताहे।सिटी वाजगी गाडी छूटगी ठेसड़ती। ठेसड़ती मालगती रे। गाडी छूटगी ठेसणेती, ठेसणेती मलकेती. हा ना. आपण कना सीटी वाजच को बाळा, आपणेन मालम छेई रे. आपणेन मालम छेई, कुणसे दन घंटी वाजच को. काई न काई न. ओत याडी पकडच काई? कोई रे. ओत बाप आवच काई? कोई जायेनी रे. ओत बेटा बोडी आवच काई? कोई आयेनी. ओत अस्तुरी साथ देच काई? कोई साथ दे. कोई साथ देनी. ओहो. हाव नी. जोरू रोवच चौकटे लगस. हाव नी. हा. हा. कोनी का? हा. बाई मिनके आपण चौकटे लगस. चौकटे लगस. बाई मिनके आयेनी आपणे नांगार लगाय. कोई आय नी। आवच कांई? का तमार साम आवच? आय नी। ये आय जको लोक, कचे सग जे लोक आयच आपण, हा, हा। आखरी मसण वटा लगस। कोणत्या लगस चा? पर एकलेन जाणो छ। जाणो छ। हा, हा। पर एकलेन जाणो छ। हा। आया सो जाएगा राजा रंक फकीर, कितने सिंहासन चढ़ बैठे, कितने पहरे जंजीर। वा, वा, ए धरती रे पाटे कोई रेनार कोनती। कोनती। मन क्या नवन चले जाओ हो। नवन। हात जोडन निकळ जाओ हो। हा, हा। हमार माऊली केरो तो हो। केरो। केरो न प्रत्येक वातेम छोलज रो। छोलज रो। छोलणो कोनी भजनेन। हाव नी। श्री कृष्ण भगवान अर्जुनेन कोनी को। को। दुर्योधन श्री कृष्ण भगवानेन को, ए भगवान। भगवान। तू तो देव छी। छी। तू देव छी पण, अन केलागो। हा, हा। तू मारो बी सगा सेण छी न ओरो बी सगा सेण छी। छी। अन जामुवंतीन औलाद छ के दिनो। के दिनो। को कोनी? को, को। साम छोरा केरो छ म्हणजे। अरे वरना देव येतो म फासी खान मर जाऊं। साम केरो छोरा छ। हा। ओन कांई पूछू, बम कांई तयार छू? ए डिग्रिया कडा बकर मध्ये डिग्रिया। वन जर नाही येतो म फासी खान मर जाऊं। साम छोरा केरो छ? हाव नी। जरा वाच। वाच। विचार, तन घाल माई, ओर माई भेजो। घाल, घाल। ओर माई मातो घाल जना कळच, हानू कळेनी। कळेनी, कळेनी। आपण संते संतेर उपमा अलग रच। हा, हा। कुणसो प्रमाण कद द्यायचे आहे? अबे। जामवंती रो छोरा साम छ। वाह। अन कोनी, मी तो देखिया इंदे यूट्यूब पे के दे रो छू। आतेती परबाती सकाळ तक म पुरावा लिया। छेई के दे, म तो आतेती जाऊंनी। हा, हा। जाऊंज नी आतेती। ए, जाऊं अन साम जरी मी तो नाही जाणे वाला, बांध नाखणो हात पकड। एवढी जरूर फी विणन खाऊ करो आपण। सिटी वाज जाए, गाडी छूट जाए ठेसणेती। हा। के मलकेमा आपण आयवाळ छेई। कतेर पामण छा, पामण द्याकल आये छा। हा। चार दन किराया रो घर मळो छ। अरे भाडा। एती आचे तराती वाग जावा, आचे तराती चले जावा। हा। कोनी का? हा। ई जीवन वार वार मळेनी रे बाबा। मळेनी। प्रेमेती आये छा, प्रेमेती रा, प्रेमेती जावा। हा। जावा। अब साम छोरा छ, छ। जामवंती रो। हा। छक छ माऊली। हा, ओन वाचक चाव छ। हा। हन्नू कांई ठालो भालो बकेन बने नी। बकेन। जेन हा, बकू करा का तो तम भलाई बकू करो, मन करे छ। मार तो यूट्यूब पे भजन जाज रो छ। हाव नी। हा, हा। पण छोरा साम छ। छ। जामवंती रो। हा, हा। अन परमाण म कतरा घालो तो 1,61,080 छोरा को श्री कृष्ण भगवान। मत कर रे गुमा, वेळा बीत जाए रे, जागे रे, जागे बारे। एल मत कर रे घुमा, वेळा बीत जाए रे, जागे रे, जागे बारे। हाव, हाव, हाव। मत कर रे गुमान, चार दनेरी चांदणी भगवान, वेळ बीत जाए रे से जागे रो जागे। ए, आता अरे, आतेती कोई मन वाटच ले जायेर कांई रो। बाबा, बाबा। माऊली। हाव नी। ले जायेर रो जर कांई रो। मन वाटच विठ्ठल माऊली कांई एक दिचार राष्ट्रीय पाडन ले जावा रो कांई को ऊपर। कांई, कांई। एक तो देन जाणो लाग छ। हाव। नी तो गचेप छोडन जाणो लाग छ। जाणो लाग। ले जायेन कांई छ बे ना। छेनी। आ तो देन जाणो लाग छ। हा। नी तो छोडन जाणो लाग छ। जाणो लाग। येर सवाई परमाण छेई। छेनी। कोनी क? हा। दुर्योधन श्री कृष्ण भगवानेन को कांई? कांई? एक लागो हो। हा। भगवान, हा। तू केलागो देव छी, अन। देव। मारोई सगा सेण छी, ओरोई सगा सेण छी। दोईरो छी। पण तारो झोक केलागो ज्यादा ओन पांडवे वाळे साम छ। हा। केर साम छ? पांडवे वाळे साम छ केलागो। अन तू पांडवेर बाजू ज्यादा लेरो छी कन केतानी आवडा भलो वैभव एंदूरो, हा। वेगोच केलागो। वेगोच। म्हणजे नेंत्रे परिवार छो। हाव नी। जना श्री कृष्ण भगवान दुर्योधनेन को, जो रे। जो। दुर्योधना। हा। ये सभार माई जो केलागो। जो। ये माईती, हा। एक बामण कोनी को। हा, हा। एक आचो बामण निवडन ला को। लियार केलागो। एकच ला। एकच ला। पण आचो ला। आचो ला केलागो। एकच ला। माता। आचो ला। बामण कतरा आये ते ओन मालम छ कांई? वेंडेस कांई? हो, वेंडेस कांई? आता तारी याडी रो कार्यक्रम छ, येत न छेनी। छेनी। ये तोन मालम छ का भजन्या केन केन बला मेलो छ गोळी। चक माल। फोडलू कांई यार मुणा। कांई करे? ओर येन फाटा तो फोडे। फोड, फोड। ओन कांई मालम वेतो कोनी बामण कतरा वेते जे कोनी। हा नी। एक आचो बामण ला। ला। एक आचो बामण ला तो सर्व गुण संपन्न कोई छ कांई मागड्याच के दिनो। हा नी। सारी सभाम फरो दुर्योधन। हा। सारी सभार माई ओन एकई बामण आचो लाबोच कोनी। लाबो कोनी। हा। डगर आयो ठालो होटो। अन आतानी केलागो, भगवान केलागो, एकई आचो छेई केलागो। एकई आचे छेई। बेस केलागो। बेस साथ। अन अर्जुनेन कोनी बलायो। हा नी। अर्जुनेन बलायो कोनी। हा। धर्मराजेन बलायो, धर्मराज रे मान करी। हा नी। हा? हा? धर्मराज रे मान करी, धर्मराजेन बलायो, धर्मराज बरा। बरा। ये सभार माई जो। हा। अन एक खराब बामण। एकच खराब लियार केलागो। एकच खराब ला। हा। धर्मराज गो। गो। अन जाताणी वही ठालो डगरी आयो। एक वही ठालो डगरी आयो। अन ठालो आताणी के लागो भगवान, एकई खराब छेई। जना धर्मराज, जना श्रीकृष्ण भगवान दुर्योधनेन को। हाँ। श्रीकृष्ण भगवान दुर्योधनेन काई को? काई को? ए दुर्योधन, हाँ, हाँ। जैसे तुझे मन, तैसे तुला दुर्जन. वाह, वाह, वाह। तू जसो तारो मन रिय, रिय। वसे तोन दुर्जन भळिय के लागो। भळिय। तार नेत्रेती आचो देख। देख। तोन आचे मनक्या मळिय। हाँ भाई। धर्मराज गो, धर्मराज ठालो आयो न यही ठालो आयो, एन एकी आचो मळो कोनी, अन ओन एकई खराब मळो कोनी। देख ला अब। हाँ, हाँ। अब तमेन वात ज्यादा काई करेन खूब है। हाव नी। अब हम काई घर चलेगे। चलेगे। अब तमार तांडो कसो छ जको हमेन केर गरज छ काई मासी। हमार बाई मनक्या केते। हमार बाई मनक्या केते। हाँ। तमार तांडो न देखता केते मासी वो। आतरी हुशार रच भजन्याउरी बाई मनक्या। हाव नी। के प्रेम कच मासी। खड़दा प्रेम। ए खड़दा प्रेम के दे वो। के दे। खसाडन पड़गो। हा रे टांड पिसा काई लेगे, हा तांडो भारी आचो है। आचो है, ओडी जावो नी कच। हाँ, हाँ। अन कमी काई दिने? दिने। ओडी कसेन मरेन जावो। ओडी कसेन मरेन जावो तो। अरे, घणेम मत देखो। हाँ। कन देखो। देखो। एक झाड़ेप जाम लाग रे मासी, जाम। जाम। जाम लाग रे। लाग रे। अब जाम पीळे जरद जाम। जाम। आकी देख लिदी। देख लिदी वो, जाम। आकी। हाँ। देख लिदी, पेटेम गड़बड़ हुई, खाऊं काई? हाव नी, वचच नी। पेट के लागो, खाऊं काई? हाव। दिटी आकी। हाँ। आकी दिटी। पेटेम गड़बड़। धाटी टांगे। टांगे की वत। आकी दिटी पण गी काई? हाव नी। टांगे धाटी। टांगे। दिटी आकी, धाटी टांगे, तोड़ो हात। हात। काई? तोड़ो हात। दिटी आकी, हाँ? धाटी टांगे, तोड़ो हात। हात हातेम रकाड़ो काई? मुंडेम दाबो। दाबो मुंडेम। हाव नी। मुंडो कचकच चाबो। चाबो। मुंडो मुंडेम रकाड़ो काई? पेटेम। चलो गो पेटेम। पेटेम। दिटी आकी, धाटी टांगे, तोड़ो हात, चाबो मुंडो, गो पेटेम। हाँ। झाड़ेम पाणी घाल मेलो जेन लागो पत्तो। पत्तो। आयो ऊ, आंग पाच दिटो कोनी, आयो। नवा देन पुटे दन दन मेलो। केरी? पुटेर काई दोष? ऊ काई तोड़ो, काई किदो बिचारो? दिटी आकी, धाटी टांगे, तोड़ो हात, चाबो मुंडो, गो पेटेम, चोटे पुटेप। पुटेर काई दोष छ बाबा? काई दोष छ, काई होते? को म्हणता? दोष छ काई? काई छ? छ काई दोष काई? काई छ? पण चोटे पुटे पर पड़ी। पड़ी। आंसू के माईन निकळेते? आकी माई। आकी माई। हाँ। सेरे आंग दिटी ती बेटी वो। दिटी ती नी वो। काई? हाव नी। सेरे आंग दिटी ती वो। जना आंसू वो माईन निकळो। हाँ। दिटी आकी, धाटी टांगे, तोड़ो हात, चाबो मुंडो, गो पेटेम, चोटे पुटेप, आकी माईन आंसू। कर्मफळ जेरो जेन भोगणो लागे छ। हाँ। ई व्यासेर जागा छ माऊली। अच्छा, अच्छा। येत खोटो नाटो जमेनी। ए जमेनी। येत दंडे मुरपी जमेनी। ए जमेनी। येत दाबन भजन करनो कोनी। हाँ, हाँ। परमाने भजन। हाव नी। परमाने ऊपर भजन न विक्री जाए। हाव। करन, हाँ। मत कर रे गुमान, चार दनेरी चांदणी भगवान, वेळा बीत जाए रसे, जागे रो जागे। ए, आज छोड़ रे जाए है।हाँ।श्री कृष्ण दरगा वालो सांभळ मारो भाई। अंगली में तो सुदर्शन जर जर काटो वही। वाह, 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 वाह। जेन आयो अभिमान। चारद नेरी चांदनी भगवान। वेळा बीत जाएरे, जागे रे, जागे बारे, हाव, हाव, हाव। करता आणि ये सत्ता मेरे माई झिमाबाई धारू राठोड आणि कैलासवासी आणि संतोष धारू राठोड, ये याडीरे बेटा सामती, ओरे नामे पर 51 रुपया हा, आणि ओरे बेटा सामती 51 रुपया सप्रेम भेटा वतरी। धन्यवाद, धन्यवाद। तो हो, श्रीकृष्णेर आंगळीर माई, सुदर्शन आंगळीर माई। आंगळीर माई। आंगळी माईरो माटी के लागो श्रीकृष्ण भगवानेन। हाँ। ए भगवान। भगवान। म छूं करताणी। केन तू छी के लागो, म न रूं तो तू छेई। भगवानेन धमकी देरो। भगवानेन केरो, श्रीकृष्ण भगवानेन आंगळी माईरो सुदर्शन केरो। हाँ। म छूं केन, हाँ, तू छी। म न रूं तो तोन के लागो लोग जनाई कनाईको काट नाकेवाळ रे। के लागो। केमा? हाँ। कुरुक्षेत्रेर माई तोन कनाईको मार नाकेवाळ रे। हाँ। म जर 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 के लागो 18 अक्षौहिणी दळेन के लागो, एकलो काटो जुग लागो पटिया। पटिया। म न रूं तो तार काई कामेरो, तार काई कामेरो वेतो कोनी के लागो। भगवान। अच्छा, सुदर्शन के लागो मुरली वाळेन। बोले। मछुनी रे बलवान माती मोटो छई कोई रे ने। वाह, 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 वाह। जेने आयो अभिमान। वेळा बीत जाय रे, जागे रे, जागेरे। हाव, हाव, हाव। जेन अभिमान आवगो। श्रीकृष्ण भगवान के लागो, भाग केरो छी तो ठीक छ के लागो। ठीक छ। तू वे तो, हाँ, तो ठीक छ। ठीक छ। तो हाँ, मन काई छेई के लागो। हाँ। ठीक छ, आतरा परज। हाँ। अन तो गच बेस के लागो। टाइम आव जना देखिया। देख लिया। काई ना बापू, वेगो। आओ। वेगो तो वेगो, ठीक है वो। एक परमानन एक कड़ी। हाव नी। 10 एक कड़ी। हाँ, तमेन भजन कळे, तमेन भजन कळे, परभाती वाळा, तम काई न, हमेन गीत बोलणो लागत रे। गीत बोलणो लागत, भजन जमेनी, आवे कोनी के? आजो दयाळु आजो रे, आजो सेवा। हाव, हाव, हाव। अब बंद कर दा माऊली।